اسلام گڑھ، میرپور، آزاد کشمیر۔ اس بازار نا وزٹ چیک کراساں، اے اتھوں چوکا کے نہیں نا، تے باقی اے کیا جاؤ نا، پلا آلا روڈ ہے، اتھا تک انشاءاللہ تساں کی وزٹ چیک کراساں۔ تے مفلی کس طرح کلو ہے؟ 450 روپے۔ 450 روپیہ کلو۔ تے چھولے؟ یہ سارا ایک ہی ریٹ ہے۔ گورنمنٹ بوائز کالج تساں نہ دساں، اے ہوئی نہیں سکنا۔ تے اس نا ناں جو ہے بیسیکلی او راجہ محمد نجیب ہے۔ دیسی ککڑ وی بکنے پئے۔ اے ہن کھانا پیا خشک میوے، بلکہ سگریٹ پینا پیا اسی ہے۔ تے جس جس چاہیے نا آیا نا، تے آئی جاؤ اسلام گڑھ، تساں کی اتھے دیسی ککڑ وی لبسن۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نی عزت ایمان چ ہوسو۔ دوستو، یہ پھر میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں ایک نئی ویڈیو کے نیتا اور ایک نئی جگہ کے نیتا۔ اور اج نی جیہڑی بیسیکلی جگہ ہے، او ہے اسلام گڑھ، میرپور، آزاد کشمیر۔ تے بیسیکلی جیہڑا علاقہ ہے، او چکسواری چ اچھنا ہے۔ تساں اج اس نی فوٹیج چیک کرسو، اور جیہڑی فوٹیج ہوسی ہے، او اسلام گڑھ نی بازار نی ہوسی ہے۔ تساں اگے وی اسلام گڑھ نی تکیاں فوٹیج۔ تے اج جیہڑا ہوسی ہے، ولاگ ٹائپ ہوسی ہے۔ باقی تساں اگے فوٹیج چیک کیتی ہے، او اک ڈرون سی ہے، تے اک جیہڑا بائی روڈ سی ہے، او وی چیک کیتا سی ہے۔ تے اج تساں چیک کرسو ہے ولاگ۔ اج بازارے اساں اتھا گھومساں۔ تساں کی اج اے وزٹ چیک کرایا جاسی ہے نا، اے اپرا چوک ہوسی ہے، جو اسلام گڑھ نا مین چوک ہے۔ اتھا جیہڑیاں دکاناں لگنیاں، پلازے لگنے، روڈ جیہڑی لگنی، اتھا بینک لگنے، باقی کریانے نے سٹور، تے باقی ہور جیہڑیاں پنچراں شنچراں نی دکاناں، ہور کپڑے نی دکان، جیہڑی جیہڑی دکاناں ہوئیاں، تساں کی انشاءاللہ سارا اس بازار نا وزٹ چیک کراساں۔ اے اتھوں چوکا کے نہیں نا، تے باقی اے کیا جاؤ نا، پلا آلا روڈ ہے، اتھا تک انشاءاللہ تساں کی وزٹ چیک کراساں۔ تے کیا چوکا آلا بازار سوں اگے اچھنے جاؤ، تے رٹھوعہ ہریام برج اچھنا ہے۔ تے اے برج کافی مشہور ہے، تے اسی تساں کی دساں روڈ کتھوں کرنی ہے۔ اے اسلام گڑھ بازار اور اے اس نا چوک، بنا چوک، جسی کیا آکھی سکنے آں تساں، پلا آلا چوک۔ اے روڈ جانی ہے پلا پر، تے میرپور نا سبھاں سوں بڑا پل، مشہور پل، رٹھوعہ ہریام برج، جسی کہ آخنے اسلام گڑھ آلا پل۔ اس بازار چ تساں چیک کرو، اے بازار کافی مصروف رہنا ہے۔ اج جمعہ وی ہے، تاں تساں پچھے تکو، تساں کی کافی تعداد وچ رش نظر اچھنا ہوسی ہے، گڈیاں نظر اچھنیاں ہوسن، موٹر سائیکل نظر اچھنا ہوسی۔ اس توں بعد سواریاں آلیاں بساں، کوچاں او نظر اچھنیاں ہوسن، تے اتھے پیر رکھنے نی جگہ نہیں لبنی ہے۔ بندہ گھٹ تے گڈیاں زیادہ ہے۔ اے ہن ضلع میرپور ہی، اسلام گڑھ ہی، چکسواری چ اے چیزاں زیادہ ہونیاں جیہڑیاں بندے گھٹ ہونے جانے تے گڈیاں زیادہ ہونیاں جیہڑیاں، کیونکہ ہر بندے نی کوشش ہے مہاڑی گڈی اپنی ہووے، موٹر سائیکل اپنا ہووے۔ اگے لوک چلنے سن پیدل، تاں ہن انہاں نی کوشش ہے ہر چیز ساڑی اپنی ہووے۔ تاں ہن تساں کی جلساں اگے۔ اتھے اے ریڑھی لگی ہوئی ہے مفلی آلی، چھولیاں آلی، مکاں نے دانے، اس توں بعد مفلی چھلی ہوئی۔ تے سردی نا موسم ہے، تے گرم میوے نہ ہون، اے ہوئی نہیں سکنا۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ عدنان۔ عدنان۔ اے شاپ تساں نی ہے باہر جی لگی ہوئی ہے ریڑھی پر؟ نہ، مہاڑے بھرا نی ہے۔ بھرا نی ہے۔ تے اج بھرا کتھے آ؟ بھرا گیا کرکٹ کھیلنے۔ بھرا کرکٹ کھیلنے گیا، تے تساں اتھے بیچنے پئے ہو، سیل کرنے پئے ہو؟ اے کرا بھراوا ہے ادھر کھڑی جا، ہاں۔ سکول جانے ہو کونی؟ سکول جانا۔ کتنی پڑھنے ہو؟ تیسری۔ تے مسجد؟ مسجد ہی جانا۔ اج جمعہ سی، چھٹی کیتی نے؟ نہ جی، ریڑھی پر آیا ہاں، اسے جا بھرا کولے۔ اے تکو جی، مفلی وی توڑی رہیا نکا، عوام نی خدمت کری رہیا ہے۔ مفلی کس طرح کلو ہے؟ 450 روپے۔ 450 روپیہ کلو۔ تے چھولے؟ یہ سارا ایک ہی ریٹ ہے۔ اک ہی ریٹ ہے۔ اس نا 800، تے بندہ آئی آپو چھلی گھننا، تے کیا 400 فالتو دیسی، بندہ آپو چھلی گھننا ہے۔ آکے اے نکا دکاندار ہے، اے مفلی تولی رہیا، بھائی ہور آئے مفلی کنسن، کیونکہ سردی نا موسم ہے، تے مفلی ضروری ہے۔ باقی کچھ کھاؤ نہ کھاؤ، مفلی ضرور کھاؤ، اس بعد چھولے، گھوڑیاں آلی خوراک۔ اے گل ہے نا، اے بنے نا۔ اے پاپا ہور وی آئے، انہاں اتھا برف پے۔ پلے آلے چوکے سوں اساں ہن نکلی تے اگے جانے پئے آں کالج آلی سائیڈ۔ تے تساں کی اتھاں نے وزٹ چیک کراساں، کیونکہ اسلام گڑھ اچھو تے کالج نہ ہووے، اے ہوئی نہیں سکنا۔ ہن اتھاں تساں اگر چیک کرو تے تساں کی اس تعداد وچ موٹر سائیکل، گڈیاں نظر نہ اچھنے ہوسن، اس بعد بازار وی نہ نظر اچھنا ہوسی ہے، کیونکہ بازار اتھا اینڈ ہوئی جانا، تے جیہڑا رش ہونا ہے، او اکثر بازاراں وچ ہی ہونا ہے، جتھاں دکاناں ہونیاں، شاپاں ہونیاں، کیونکہ لوک اچھنے اتھوں اپنے روزمرہ استعمال نیاں جیہڑیاں انہاں نی چیزاں نی ضرورت ہونی ہے، او اتھوں گھننے، اس وجہ سے گڈیاں کھلانے، تے رش ہوئی جانا، تے پھر اتھوں ٹریفک جیہڑی ہے، او جام ہوئی جانی ہے، تے رش اس نی وجہ سے زیادہ ہونا ہے۔ گورنمنٹ بوائز کالج تساں نہ دساں، اے ہوئی نہیں سکنا۔ تے اس نا ناں جو ہے بیسیکلی او راجہ محمد نجیب ہے۔ تے او تساں کی جلساں، اس نا وزٹ کراساں۔ تے تساں اس نے اگے تکی سکنے ہو، کافی تعداد وچ تساں موٹر سائیکل نظر آئی رہے ہوسن۔ اے موٹر سائیکل کیاں، انہاں نی وجہ کیاں، اتنی تعداد اے موٹر سائیکل اتھا کیاں کھلتے ہوئے؟ اتھا ہوئی رہیا اج اک میچ، تے میچ کس نا ہوئی رہیا؟ میچ ہوئی رہیا فٹ بالے نا، تے کافی تماشائی اتھا آئے ہوئے اس میچ کی تکنے آستے، اور ضلع میرپور سے وی آئے ہوئے۔ اس بعد اتھا بیسیکلی جیہڑے چکسواری نے اور اسلام گڑھ نے جیہڑے لوک ہے، او اس میچ کی تکنے آستے آئے ہوئے۔ اتھا تساں کی لوک وی کافی نظر آسن، تے بڑی تعداد وچ اتھا لوک ہے شامل ہے، تے اتھا چکسواری نے وی شامل ہے، سارے مطلب اتھے لوک شامل۔ اج سی ہے جمعہ، تے جمعے لوک فری ہونے۔ سامنے نظر اچھنا ہوسی ہے راجہ محمد نجیب گورنمنٹ ڈگری کالج، اس نا بورڈ نظر اچھنا ہوسی ہے، باقی نال تساں کلمہ وی نظر اچھنا ہوسی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بیک پر تساں تکو بہت ہی خوبصورت پھول پودے تساں نظر آئی رہے ہوسن۔ اتھے پھلاں پودیاں نی وی بڑی دیکھ بھال کیتی جانی ہے۔ ادھر بڑے بڑے پودے وی لگے، چھوٹے چھوٹے وی لگے۔ خوبصورت خوبصورت اس کالج کی بنانے نی کوشش کیتی ہے۔ ساڑے نال ہی منصور صاحب بھی موجود ہے۔ اج ڈرون ہے اڈاری رہے، اسلام گڑھ نی پوری کوریج کرساں۔ ڈرون ویڈیو بھی تکسو اسلام گڑھ نی۔ جی منصور صاحب، بالکل جناب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، سنا؟ ٹھیک ٹھاک۔ کتھا رہنے، ابھی نظر نہ اچھنے؟ نظر نہ اچھنے۔ کون نظر تکیا نہیں اتھے؟ ہاں، سی تو ہے سنا جی۔ کلے کلے جا رہے ہو؟ پچھلی ویڈیو تے جیسے سر، او بڑے دیہاڑے ہوئی گئے، ہفتہ ہوئی گیا۔ ہاں جی۔ اج کدھر آئے ہو؟ اج ادھر آئے ہیں جی۔ میچ تکنے واسطے؟ میچ نے والی سی پتہ فٹ بال ہے نا، ویسے ہی شکر ملا ہی ہے۔ بال سکس ہے، بہت اچھی۔ نہیں، چھوڑ دیو۔ شاباش، شاباش، شاباش! مکھن کیا ہو، فیور کلی کے کھیڈا ہے، کیا کرنے لگے، کدے ڈیفنس۔ ادھر کھا، ادھر کھا۔ اوئے ساکو، اوئے۔ جی، سنو۔ ہینڈ بال۔ ساکو۔ شاباش، ایک اور شاٹ۔ میچ شروع ہوئی گیا۔ تساں پچھے تکو، کھلاڑی اس ویلے دوڑی رہے، کدے کوئی ادھر جانا تے کوئی ادھر جانا، بالاں نے پچھے۔ ایک بال ہے، کھلاڑی ہے 22، بالاں پچھے مری رہے کہ اساں کی لبھے تے گول کراں۔ تے اس ویلے میچ جہڑا ہوئی رہیا، او دو ٹیماں نے درمیان رہیا، میرپور نی ٹیم ہے اور دوسری ٹیم ہے اسلام گڑھ نی۔ اسلام گڑھ وچ ہووے میچ اور اسلام گڑھ نی ٹیم نہ ہووے، او ہوئی نہیں سکنا۔ تے باقی تساں کی کوئی ویو دسنے ہیں میچ بیک کیمرے پر۔ 3 تے 2 نا مقابلہ ہے۔ ایک ٹیم نے 3 گول ہے، 3 کئی نے گول ہے؟ میرپور نے۔ میرپور نی ٹیم نے 3 گول ہے تے اسلام گڑھ والی نے 2۔ اپنے گھروں ہارنے پے، محنت کرسن، انشاءاللہ جتسن ہے۔ آخرکار میچ ختم ہوئی چکیا ہے، جہڑا میچ کھیلی رہیا سی ہے فٹ بال نا اسلام گڑھ نے کالج نے اندر۔ تے تساں پچھے تکی سکنے ہو، تماشائی اس ویلے پھیلی چکے، اپنی ٹیم کی مبارکباد دینے سے۔ اے تساں باہیا کونی ہے کہ ٹیم کیہڑی جتی ہے، اور ٹیم جتی ہے میرپور نی۔ بہت ہی سخت مقابلہ ہویا سی ہے، گول پہلے ہاف ہی تے برابر رہے، تے آخری جا سی ہے سسٹم دوے راؤنڈ، اس وچ کافی سخت مقابلہ ہویا تے گول کیتے میرپور آلیاں، کیاں کہ پہلا ہی ہاف ہونا ہے جس وچ مقابلہ کیتا جانا ہے، کیاں کہ پہلے ہاف جہڑا ہونا ہے نا، اس وچ بندہ جہڑا ہونا ریلیکس ہونا ہے، اس طرح تھکیا نہیں ہونا، دوے راؤنڈ وچ بندہ تھکی جانا ہے۔ تے عوام جہڑی اس ویلے تک کٹھی ہوئی چکی ہے، تے اپنے کھلاڑیاں کی سپورٹ کرسن، تکسن کہ انہاں کی انعام کیا دتا گیا۔ موٹرسائیکل انعام جہڑا دتا جاسی ہے ونر ٹیم کی، تے اس نے لوگو جنہاں نی طرفوں دتا جائی رہیا ہے۔ اے ٹرافیاں دتیاں جاسن، اے ٹرافیاں اتھے رکھیاں گیاں، چیمپئن جتنے آلے کی، اور اے جیہڑی آ رنر ٹیم کی، اور اے مین آف دی میچ۔ ماد المعروف مادی یقیناً اچھے گول سکور کرنے چ کامیاب، اس نے بدولت آج یہ نا میچ ون کیتا، یقیناً ٹورنامنٹ نا فائنل میچ۔ یو کے پرنٹنگ نے اونر ابرار مغل صاحب نی طرفوں شیر حاجی محمد اقبال صاحب، بہمراہ جناب حاجی محمد رمضان صاحب، اپنی رنر اپ ٹرافی وصول کرو۔ اعلان، ساڑے علاقے نی آن، ساڑے علاقے نی شان، عدیل شبیر نے چاچا جان، چوہدری محمد صغیر صاحب چند گلاں سے دوستاں نال کرسن۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یار، بہت مزہ آیا، مزہ آیا، بہت اچھا میچ ہویا۔ دو دنوں میں شروع ہو سکتا۔ لم ڈنگ ڈنگ، لم ڈنگ ڈنگ، لم ڈنگ۔ یہ کیا ہے؟ جی ماڑے دوستو، تساں پچھے تکی سکنے ہو، گراؤنڈ اس ویلے خالی ہوئی چکیا۔ اج تساں جہڑی ویڈیو تکی ہے، او اسلام گڑھ بازار نی تکی سی، اس توں بعد تساں اتھے میچ ہوئی رہیا سی ہے۔ اس کالج، ڈگری کالج جہڑا اتھے بوائز، اسی میچ ہوئی رہیا سی ہے میرپور اور اسلام گڑھ نے درمیان۔ بہت ہی خوبصورت میچ ہویا، تساں چیک کیتا۔ اتھے موٹرسائیکل انعام سی ہے، تے اس توں بعد رنر اپ جہڑی ٹیم سی ہے نا، ہارنے آلی ٹیم سی ہے، اس کی انعام وی دتا گیا، انہیں پیسے دتے گئے۔ باقی تساں ویڈیو تو پسند ہی کیتی ہوسی، کہ اسلام گڑھ نی ویڈیو ہے، تساں پسند نہ کرو، اے ہوئی نہیں سکنا ہے۔ تے اسلام گڑھ والے لوگ، میں آکھنا ماشاءاللہ، بہت ہی مہمان نواز لوگ ہے۔ تے تساں ہن کہ تساں اس دعا اجازت کہ تساں نی خدمت، اس طرح نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے ساں، کیاں کہ شام نا ٹائم ہونا پیا، شامی شامی اساں گھر پہنچنا ہے۔ کیاں کہ ہن آئی گیا جرسیاں نا موسم، تے سردی تساں پتہ ہی ہے، اتھے اس ویلے کوڑے پینے پے، تے کوڑیاں وچ اتھے باہر نہیں نکلنا ہونا ہے۔ تے دیو اجازت، خدا حافظ۔